Damding ngaicha ho jong ahungin, Pathen minin damna achangin. Pengthah nom ho jong ahungin, huhhingna kisan jan jan nom mama jinge. Hethem lou tampi um laiya, Pathen thu khu muchena, lhagao mit vahna neiya, Pathen phattheiboh changa. Hitobang thil loupi Pathen in phattheibohna ho hi, amantam dan hethem hi ahung kibe tultul tan ahile, kei jong kathanom hi ajingin. Mitlhi puma thu hung kidong ho chu kagel a le kalungthim asukha mama in. Dohnom nei phat kahin hongin ahile, mitlhi long pumin inu khat in thudoh anei in. Kei lhinlel jeh ham, ahilouleh ipi jeh hitam? Eila hibanga kikipah a mitlhi puma Pathen in ingailut nau hibanga kikipapi a. Iti dana ka insung mite la kakineipi ho hin ahethem thei louva? Kei kikipah a amaho lunghang ham ti chu. Akitoh lou dan chu. Ipi jeh ham, kei lhinlel jeh ham, ipi ati lou ham ti alungthim behseh a. Ai, ka topic lou beh a chom beh khat ahin doh chu ama boina khat chu. Hichun ken kasei in. Nang lhinlel jeh jong ahipoi. Mihem alhing achamkim koima umpoi. Mihem achamkim kiholval koima umlou ding ahi. Pathen bou ahi. Jesu Christa bou ahi chamkim. Hiche tunia adem, anelkal, adou, aum hi ipi jeh ham? Pathen thu dihtah, Pathen dihtah ahi jeh a adem um ahi. Kei sumil lou diu ahi. Hiche mutheiya mihenga, hiche vannoi lhat dinga ahung jinga jong mutheiya ahung jinga jong chu. Ahung lona te, anam deilhen te khalkhal, insung mite khalkhal chu adou a pang hi chu. Hichea alamkai chu koi ham tile, dan thuthem ho le hou lamkai ho. Hichun ipi vetsah ham tile, tunia hiche toh chun kibang chat tina ahi. Chu Pathen thu Pathen thutah ahi jeh a. Hitobang thilsoh chu angai ngai a hung soh ahi bouve, henu kati a le, o kati a khuti ham o, kakipah e atin, chuche chu nahethem in le Pathen kathangvah e. Ana damlou, ana sudam in Pathen ahi jeh in. Thil loupi kidang tahtah ana bol in, ahivangin tahsanna ana neipouvin, ademna in ana neijouvin. Mitchapa asuhdam jengin jong, ahethem thei deh pouvin, achung thu akhol uvin, anu le apa jengin jong, ahina bangtah in asei ngam pon, akilep uve, ipi jeh in, tua tobang hi dan kisem ahi. Hiche pen hi Jesu chu Pathen ahi tia phongdoh a um le dan a kon a nosuh a um ding ahin, hiche kichatna jal a chu, amahon hangsan tah a ana phon ngam lou chu, tulai tah idinmun toh hung kibang hiu hiu chat ahi. Ahivang ken kasei chu, ivangpha uve kati chu. Tua eiho hi, adeh dia pengthah thudol le Jesu Christa huhhingna thudol a ivangphat nau hi asang lheh in. Pengthah thudol a Pathen in lhentum anei lou pa hi eimite ivangphat nau lenpen ahi kati. Anam len ajat len in lheng le ijao lou diu. A qualification title hon lheng le ijao lou diu. Lim le mel in lheng le ijao lou diu. Adeh din feet kiti le ilhin lou diu. Tua pana feet 5 le akeh a pat chunglang bou kalah ding ahi tile. A fail tam ding chu na. Nunga ho jong kati. Kei a pat chunglang se vang chu eu jel ding ahi. Ahivanga Pathen mi ngailutna khentum anei lou dan koi hile ati, hallelujah. Chia chi eiho jao kha hive. Anina chu ipi ham tile, pengthah jong hi kakhol kakhol a le, inam sung u, ihoubung sung u, ahung lut til a hi ana kipom lou bouve tiu chu. Mi masa hon ana douda lou. Hichu tua toh hin kan tekah le, tua hi ivangpha jo uve kati ahi. Hiche phat lai chu mi themcha cha, lhagao muchi muchen hon, thingam a, jachatna le jupna jana ana thoh uva, khat le ni ana lhai le le uva pengthah hi ana chepi uva, muchi ana tutu le, Pathen thutah ahi jeh a koima ana tin jou lou jeh a tunia, houbung jouse le, nam pumpin pengthah kipom soh kei ahitai. Masanga chu lhomcha hen, tunia hi adoudal adem tampi um vanga, mi hijatpi hi ahethem le atahsan in uvin le Pa Pathen thangvahna kapen e. Hijeh a masanga ho thoh toh itekah le tunia eiho thoh hi imacha ahipoi kati na ahi. Tao khompi ding, thu khompi ding, din khompi ding, Pathen thangvah khompi ding, mi hijat ni kisu khom uva, online a jong amun amun a mi hijat ni um pau hi. I vangpha uve kati na, i vangphat nau kan sei le chan chu ka hung galkai kha in, chule, Pathen in i hung vil nau thuphon a um sih le ka sei ma bangin tu chung vang ti hi i kampau ahi jing jing in. Tu chung vang hi, oh, ei teu la, akit teng le sei ding he tapon te, ti hi i ho lunggel ahi in. Ai la thuphon hung kit ding ati pi, anga sei ding na nge, ta i chi khom kit no le, akichai pha la vu ka ti tu chung vang. Tu chung vang hi jing. Tam tam mong mong lou. Al che che sei ding um tapon te ti nunga jong sei ding che gil che che jing hi chu. Adih dih a chu tu chung vang kati ken he ken jong. Tu chung vang chu na. Adih dih a chulai a an jih doh ta in upa mang ne men Pathen a mangcha in. Minute 5 sung tabang silent ti ding ham. Achom ve a, houpi na phat am sunga chu, i chi dih dih chun tu chung vang an ti kit ta chu. I lungthim dih dan dan u chu. En la kimo sei doh pon tin. Kichai chai a ka galut na le insung la nam lamkai ho, lamkai leng ho na tou vin, eh, ka te. Amo ang chu, ana chet sep sup jing ma ven, ka galut na. Eh, nang pa vang, oh, eh, ti. Ijat ngai ham, ma ti. Ito na vin. Sa tha ngai ham, ma ti vin. I lung a thia di da. Ana ha lung thia pu ti. Ipi se no, no he de, pu a kiti lai ta ho, ki he no me so na. Ko dan he. Enge. Pathen i lungset nau thung ana hen na. Eiho dinga thil hung kihei tu ding thudol, thulhung dol ahi bou ve. Pathen thangvah u te. Hei a chiki ho jong hi Pathen in ei vil diu nikho phat ho. Adih dih a, ahung um ding teng la nasatah in ka kihambol jiuvin. Adih dih a, a mi mansa, gollhang baba na dih a, nasatah tao nei man jing diuvin ka hin ti min. Pathen in tahsa, kam le lei ho, an mansa ding chu thil neo, thil bei hita lou he. Gil mong mong ahi. Hoi ta i gel a le, ei mo mihing lunggel a. I ka toh kha ba jong le, Pathen ahina photchetna chu, atheng ahi dan pa chu kiphotchet ahin na. Ahin mihing lunggel ho, abon a suhtheng a tha chimit na um ngai. Ijeh inem lhagao theng polna ho, taopina, nasatah a ka ngaichat u ahin. Hiti chun, kei jong jo kham kham in sun le jan in, ka kilhan in, ka taovin. Taokhomna ho jong ka nei jiuvin. Evangelist nu jong tu chung dih dih chan nasatah a. Khatvei, amun a um kiti le, chulanga amun a, thakhat hichi jong la han. A steering i ti diu ham na. Amun langa, nasatah a sun le jan a kimangcha dan ho. Taokhomna houlhacha ho toh ka neikhom uvin. Evangelist nu nasatah a suhchilna ei nei uvin. Kisuhchil ji hi. Kidipna umlou hi. Hichu ha nang jao kha lou ka na vang o phai ka ti chu. Thu a thu ho helou hi. Kidipna umlou ta chu. Jang ke ke ana. Ti chu. Indirect umlou chu direct ahi. Oi, Pu Thanglal ho ka pachat. Pastor Thangneo ho. Hita ho i kibol a i kihou a le, hung kinung tha talou mai ti. Hinla Christa jal a kisuhdihna pa chu thupi chu. Kisuhtheng nei nei ba bei che khen hilou hen na. Ei, ka theng tai tina ding umlou hi mihing a. Hiti chun, kei jong Pathen henga nasatah in ka taona thupi pen chu, o, ipi tia tu chana hi Pakai, nam pumpi a hiche hi, ahe themlou, adeh a houlhacha ho, lamkai na hi tia hi, na thu hi machal thei lou kiting dan ham ti pa hi kei jong, ka taona thupi pen khat ahi. Man talou, mi chonse lhinglel ho, jah talou ho, nei manchah jeh uva, ka mi keiho hin kipalna nei a, vetton thei kahi lou jiu ham ti jong hi keima kikholna khat ahi. Na ka lungthim a hung kilang chepi ham tia le, o, mitchapa khomuna dinga Pathen in bonlhoh bon na manchah thei a le, Pakai, i dinga na simsa na lim le mel pu na chate, itin nei manchah thei da diu ham ti hi ka kilhan na hi. Hichun Pathen in tuchan in ei mangcha uvin ahile, hiche naho jouse taopi na hi ti kahe in kipa thu kan sei hin tin. Chule, alopi dan chu, chulai muna kasei bangin, lhasam tah a kigel pum in, chonse a kigel pum in, tahsa lhagao a hatlou le damlou a kigel pum pum in, chulai mun hin bel uvin ahile. Pathen in kalhenpeh na mun ati jeh chun, damna jong i chang uvin. Pathen thu jong i he tauvin. Pengthahna jong hu nang tampi ni kisan tauvin, Pa Pathen i thangvah uvin. Donlou, manlou ho chun, tunin Pathen thu gil tahtah i he tauvin. Ahe dinga lom tampi, ahelou tampi aum tan ahile. Hiche hi thil kidang ahi. Pathen i thangvah uve. Chule, loupi kasa tah khat le kakipana kalungmonna pen khat chu ipi ham tile, hiche lai muna hi vangam umchan lim i thonau mun ahi. Hallelujah. Nang houbung, kei houbung, nang kei kiti na umlou. Houbung thu, abung abung thu kisei lou. I houbu hingjing Pathen khat seh bou ama thu a kilamkai a. Ama i vahchoi khom uva, ama i thangvah khom nau mun ahi. Alopi in, mun dang a hiche kitho thei lou ding ahi. Tunin ahoubung in kive leu hen, chikim ding ahi. Koi tampi in diu ham vang kahe pon. Keiho ka tampi in mai thei u ahi. KBC tampi in di ham, ECA tampi in di ham, KCC tampi in di ham khat hin tin na. Ahivanga aning a kacha houbung chu chikim a kikhop khom u chu, hiche a chu nang kei kiti na um talou. Chu houbung dihtah. Pathen houbung dihtah ahi. Hallelujah. Houbung lah a adih pen. Houbung lah a alen pen ahung kisukha tan ahile Pathen i thangvah uvin. Tunia houbung dihtah le houbung alen pen a Pathen hung houkhom chate ihiuve. 25 December 2025. Pathen in eivil nau thuphon mun khat kahin sim ding nom in. Athua keiman kahin sei jing seh keu hilouvin, chulai hin ana ve leu hen kicheh in tin, houbung thudol hi. Ipi ti eina seipeh uvam tile, Ngaipha uvin, ajeh chu mihem lungput a nangho nakikhin doh uva, abunga achoma naum diu chu keiman hiche chu kamu soh e, ajeh chu hiche chu nangho nakilhen doh uva, nanghon hiche chu nakikoi chom teng uleh tuni tobanga hi keima lung neisuh thei lou diu keiman kahe. Abung abunga ihung um teng uleh Pathen in tunia abung abung umlouva, lungkhat thakhat na Pathen ivahchoi khom uva alunglheina pa hi. Hiche hi ibol doh thei lou diu hi Pathen in adei lou ahi. Ajeh chu tunia amaho lungput na, abunga akikhen lungput uva, nahung kisem doh kit diu chu keiman kamu jeh in tuni nikho a, keima lunglheina a nachon u hi kei dingin alhingsel e. Nangho khat le khat kikah a mihem lungput na diabol in nalungsung uva na ahin toh a, keima toh jenga bou hihen tia mihem lungput na nahung umdoh diu chu keiman kamu in, hijeh chun nangho mihem lungput na umchom pa chu pailha uvin. Abunga, houbung mong mong a ikiphu kigot u lungput chu Pathen in adeilou dan chu. Ihung kiphu teng uleh athanei ding, keima jeh in ti diu. Hiche teng le chun diabol natoh na hung lut ding Pathen in adeilou ahi. Keiman kakou chom le, kou chom ati hi, dih kasa lheh jengin. Isopi ho, adang dang ho jong khat abangin kou chom atin, abangin kou hran atin na. Hilai Pathen in kakou chom e atiuvin. Eihon houbung tin lamkai masa uvin ana phutdoh mi hiche kah nasatah a, a meaning hi chom chom a lengin kamu in na, nangho ipi tin nagel diu ham? Keiman kakou chom le kalhendoh nahiu hi kipah sel uvin. Ajeh chu hiche a hin keima lunglheina le kangailutna alhingsel e. Hijeh chun hiche amaho lungput a houbung tia akiminput uva, akiminvo uva, akiphudoh u, amaho dan thunoi le mihem lunggila kona akipoh u le akivaihop tabang uva na um diu chu keiman kaphal poi. Pathen thangvah in um. Hia chu Pathen houbung. Aman ipi mu vem tia, hiche hoa kona lhendoh a, koudoh a, kangailut kalhendoh kachate nahiuve. Amaho lungput bang le amaho kivaihom tabanga na um diu chu keiman kaphal poi. Ajeh chu nanghon houbung um louvin, houbung kitungdoh louvin, iti Pathen kihou thei ham natiuvin, ati chu. Chomkhat chu iboi lah lah u chu. Keini hon nasatah a challenge ibol u chu. Akah le ahenlang ho jong hi. Ahon, ahon, ahon chu. Ibol lou le iti diu ham? Ikiphu lou le hoiya kaina ding aboi tai ti loi jong um lheh jing ahin. Ahivang Pathen idong uvin. Eiho mihem lungput in la vang chu sona ningkung kum masa langa ti lou bou le kiphudoh diu ta chu. Itaovin, Pathen idongvin, Pathen in eiphalpi pouvin. Ikihou gu chu kati, koiman ajah lou dem kiti, Pathen in ana het kit u chu na. Kau tin vil na uma chu donbutna ichi hung piu chu, hallelujah. Hia chu ahinglai changa Pathen in avil le ahoupi nam mite hiu chu. Houbung um louvin, houbung kitungdoh louvin, iti Pathen kihou thei ham natiuvin, koi koi hiuva. Iti tete diu chu. Iti Pathen kihou thei dem houbung kitungdoh lou a ti hi chu. Ahivang hiche lai hi. Tunin ngaiyuvin. Nangho hi kahoubung nahiuve. Hallelujah. Pathen houbung. Dihtah chu hiche hi. Pathen in akhut a asah. Alhagao chenna in theng a houbung dihtah chu eiho hi ahiuve. Hia chu hiche lai muna hi. Vangam umchan lim itho uva. Nang le kei ti umlouva. Houbung kikhantelna umlouva. Ibonchauva Pathen ihoukhomna mun u hi. Athahatna in geldoh u hitin. Vannoi dinga kapeh kathu ati chu Bible hi. Keima thu ahi ati chu la, apepa in hiche thu chu simlhah uvin tia eisimsah u chu. Hiche lai mun khat kalungthim sukha mama khat le kadeilhen tah khat. Sauvin tin, abon in simdang kating, Philippi bung 2, chang 6 a konin, 11 chan hi kahin sim ging nomin hin sim inge. Ama chu Pathen lima uma ahin, Pathen toh kikot tena, aum chu kikolchah jingjing, lung angaito tapoi, ahin ama akisol lhan, akisol lhan, suhlimin aumin, mihem bangin akisem tan ahi. Chule alim chu amelput umchan mihem a bang bangin aumin, ama akineosah jingin, thina geiyin, thingpel a thina geisanin thun anunge. Hijeh a chu vana, leiya, leinoiya cheng jouse aboncha Jesu mina dilsuhna dinga, chule Jesu Christa chu Pakai ahi ti chu Pa Pathen loupina dinga, lei jousen aphondohna dinga, Pathen in sangtah a achaisanga chule min jouse sanga min chungnungpen ama apeh ahitai. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Achungnungpen, aloupipen pa hi akineosah pen in ahung pangin. Tunia akineosah ding ima hilou, eiho jong akiletsah in ipang tauvin ahile. Tunia Pathen cha, Pathen nungjui, Christian Pathen chate ikiti uva le tunia hi kiletsah nei nei ho, Pathen deilou ho tunia athahbeh a ipai diuvin Pakai minin ikitem uve. Kineosah. Akineosah dan dan chu atepi bei. Thina chan geiya kineosah kiti chu atepi bei ta chu. Kineosah behseh. Lei mihem a hung pen jenga jong mihingte lungput dan a chu leng in dung, in thupi dung, mi thupi dung, hung peng dinga mihingte lunggel ahin, ahinla mihingte lunggel toh Pathen tohgon akibang poi. Koima gel lou beh a mun noi nung pen ahin lhon chu. Hallelujah. Hichu ipi jeh ham itile kineosah jeh ahi. Pathen hi anem lang lang, aneo lang lang a long ahi. Twi tabang ahi. Gan an kong a hung peng ahi. Anamset di dan. Inampiu tahsa lhagao mangthai ding tam behseh phat uvin, mihing sea kidoi chi hita lou jiuvin, Pathen in ingailu behseh uvin, ngailut Pathen kahe tin. Tunia hi ka topic tahtah kan phah nailou hen. Ajeh chu thuphon kichai a phat kan manna masapen ahin, thuphon hi review tabang, revise tabang ibol diu hin, vetchilna inei diu hi tunia. Pathen mong mong hinam, Pathen a kon hinam, Bible toh kikal ham, ipi ham ti pa chu tunia kicheh tah a thai vet diuvin kan deisah e. Hichun inam pumpiu tahsa lhagao a ikisem uva, ikitundoh nadiu Pathen adei in, ei it lheh jing, ei ngailut lheh jing uvin, ngailutna hi ihung vilna lah uva, ngailutna kamchang hi tampen inte kati chu. Tam mong mong chu. Ngailut, ngailut, ngailut pang pang jing hi. Ajeh chu Pathen chu ngailut ahi. Inampiu hung vil tan ahile, ina taonau pipen jong chu la. Pakai, na lhagao vin hung vil uvin ti hi nampi taona hi chu, nampi kana o ahi chu. Lhagao mi Pathen he, nam lamkai neipe uvin ti hi nampi taona, ihung kanau, akum akum a ihung taonau athupi pen hi chu. Tunin Pathen aguilhun sah tan, na Pa Pathen thangvah in um hen. Pathen lhagao vin ihung vil tauvin, ihung houpi ta, ihung umpi ta, eipuihoi tauvin, Pa Pathen ithangvah uve. Nam lamkai Pathen ging, lhagao mi Pathen ipe tauvin, Pa Pathen ithangvah uve. Nampi khahdohna dinga, nampi houpina dingin Pathen in ahin ve tan ahile, ei nam sunga Pathen nakitohna lah a mun nuinung pen a ihet lou, tibukim lou ministry kibolna mun chu Pathen in ahin lheng kit tan, Pa Pathen ithangvah uve. Ipi jeh in, kineosah Pathen ahi. Kiletsah Pathen ahipoi. Alen len lheng Pathen hilou ahi. Tui ngadon pa jap ding jong na tha se leu hi chu. Masangin haosapu khat le haosapi khat ingailu uvin, visit ihung bol uvin, anchang ho hung pohpeh uvin, ka tao khom uvin ahile, isopi ho, tibukim lou ho, ka loite ho, ei, chibai bol in kahung kikai tauvin. Evangelist nu le kei lamkai nan chibai kan bol uvin, aban in neopi ho hung kijot in, aban ban in kahung kijot uvin. Ato muna hung loi. Mi beng kha didi loi. Mi lho kha didi loi, kahung kikai phei uvin le. Achaina lang an pha, uni ngan pha langa ho haosapu chu ati ana kon den. Ami khut jung umlou. Amit ma mi arasi min tin gatol thi min ahile. Ahung nui didi le kiphat lam um hen. Amo jouse Pathen loupina dinga koi hi chu. Ivet to chat le kilut thei le kilom hi sa, ahung nui to chat le na. Ka tunu khat achibai na hile. Kari sunga amai adup livin ati ajing danin. Amu masat pen ni chu. Haosapu chu ana ham thei talou chu. Ana kon dana ati ja chu. Ahung ko kha chibai u chu. Kipa le kipa lung la lungset ai va mu kha lou ya cha ta ta hung tham kha phat va chu. Ati cha dan chu. Ati kon dana. Na nai na hung ham doh en an sei doh chu piam tu le. Aloi nu chan ko a, chi ta te, chi ta te. Kichai ta chu. Koi ngailut ta chibai um lou, ka chibai li di chan u hen. Ko nan chu. Hitabang mun chu hen. Mun nuinung pen. Chiong le, tul hanga. Vetset um tah le, musit um tah le, anem nung thei pen pen a tul hanga, tul a hung kipha nem a. Ngailutna chungnung pen a. Jum le jana um talou a. Ngailutna jal a Pathen hi chan a hi inam u ihung ve lou hen. Hichun mihing mit vet le, mihing chihna, mihing thepna vet dinga, Pathen hi dingin akilom thei tapon. Hinla Pathen ahi. Ipi jeh in kineosah Pathen ahi. Thikhop hel, thingam hel leuva kineosah Pathen chu. Ipi jeh in mun, mi nuinung pen ho, anem nung pen pen hon jong ahetna akisan phah ding. Anem nung pen a pat alen chan gei, achan phah ding hi Pathen program ahi. Ahing cha cha, aching cha cha, aho cha cha, bol thei cha cha, chan ding Pathen hilou ahi. Mi nuinung pen ho jong domsang thei Pathen. Mi nuinung pen ho khantum neilou, aboncha ngailua kibang tana eingailu Pathen ahi jeh hi. Ibonchauva eihop nau vetsahna ahi.